Konversa kualidade. Dircia, loron di'ak. Loron di'ak, bin Evan. Di'ak ka lae? Ha'u di'ak loos. Oke. Agradese. Bin Evan di'ak ka lae? Ha'u di'ak, hanesan agora daudaun ita hasoru malu. Maibé agradese. Durante ne'e, iha ne'ebé, halo saida? Ha'u durante ne'e, ha'u hanesan estudante, ativu eskola. Oke. I estájiu mós iha klínika, além de ne'e, oke, iha mós atividade sira iha parókia. Oke, sin. Iha atividade iha parókia ne'e, mak ha'u hakarak atu sira ita partilla di'ak liután. Ah, di'ak loos. Oke. Dircia, hatene ka lae? Foin notísia furak ida ne'ebé ha'u haree, ha'u asesu média sosiál ha'u haree notísia ida kona-ba iha santu, iha beatu bonitu ida atu sai santu. Hatene ka lae? Sin, ha'u hatene. Mak sé? Carlo Acutis, beatu Carlo Acutis. Mak ne'e kedas. Kuandu ha'u haree santu ne'e, oh, beatu ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e: Ih, be Santu Padre atu foti, atu kanoniza nia, atu sai patronu ba internet. Ah, furak loos. Ne'e bele inspira ita joven sira. Sin. Hakarak sai santu, santa ka lae, loron ida? Karik Maromak bolu, ha'u sempre hatán sin, hanesan na'in-feto ne'ebé hatán sin. Oke. Ne'ebé ita moris iha mundu ne'e, ita atu loron ida ita laiha mundu ne'e, ita bele mós iha fatin atu bele sai santu no santa iha loron ida. Loos duni. Ne'ebé hanesan Carlo Acutis, nia inspira foin-sa'e sira. Loos. Nia joven ne'ebé cute loos, bonitu tan. Bonitu tan. Kuandu nia be, nia iha nia santuáriu be, iha nia fatin be, ne'e nia toba kapás loos. Loos. Ne'e hanesan nia hanesan kontente, kontente. Nia moris ne'e hanesan be, solok boot loos, agora atu sai tan santu, depois santu ba patronu ba internet. Ah, furak loos. Buat ida ne'ebé úniku tebes. Loos. Entaun, lori mai ita esperansa katak ha'u foin-sa'e, ha'u mós bele sai santu no santa. Loos. Dalan santidade ne'e ba ema hotu. Maski ita ema sala-na'in. Amin. Semoga loron ida ha'u bele sai santa. Amin. Oke, di'ak, loron di'ak ba foin-sa'e Katólika sira. Ita hasoru malu fali ho ita-nia programa baibain, Foin-sa'e Katólika Podcast. Oras ne'e ita hamutuk ho ita-nia bainaka foin-sa'e ida. Sira nia atu partilla kona-ba ninia knaar balu ne'ebé mak nia hanesan foin-sa'e ida hakarak atu simu knaar ida-ne'e. Ne'ebé, iha ne'e Dircia ona, imi balu koñese, imi koñese ona, ne'e di'ak liután, sira ne'ebé seidauk koñese, ne'e mak Dircia. Oke? Di'ak, Dircia. Oinsá mak bele ativu iha igreja? Di'ak, ha'u hanoin hanesan foin-sa'e Katólika ida, i sarani ida, ativu iha igreja la'ós iha eventuál de'it. Oke. Maibé ativu iha igreja hanesan uma orasaun ne'ebé maka ita nunka kolen atu bá. Tanba wainhira ita simu ona sakramentu batizmu, ne'e ita simu ona knaar tolu. Oke. Profeta, nu'udar no na'i-lulik. Ida-ne'e responsabilidade ida ne'ebé maka ita simu, ita sai bensaun ba família, kreda no nasaun, liuhusi saida, liuhusi ita-nia hahalok di'ak sira. Entaun, hanesan oinsá mak ha'u bele ativu iha igreja hanesan foin-sa'e ida. I ha'u-nia maneira sira ne'ebé maka forma ha'u-nia personalidade. Hodi ativu iha igreja. I wainhira ha'u sei ki'ikoan, ha'u sei iha idade Fila fali ba ki'ik. Sin, fila fali ba ki'ik. Buat hotu-hotu forma husi ki'ik mak mai. Ah, oke. Wainhira ha'u sei ki'ikoan, ha'u sei iha idade 13 anos. Oke. Ha'u komesa envolve an uluk iha bairru da parókia, sá? Koru. Koru. Ne'e iha Dili ka, iha fatin moris ka? Iha bairru Mutulun lah. Ah, oke, oke. Ya, sin. Entaun iha momentu ne'ebá ha'u la hatene atu kanta, entaun maibé ha'u akompaña de'it. Akompaña, i além de ne'e akompaña, hetan konfiansa, lee primeira leitura, liturjia hotu, entaun sai palku leten ita haree ema barak loos sira. Entaun ne'e inspira loos ha'u dehan ha'u tenke ser bá nafatin iha korál. Entaun iha korál ne'e, ha'u mós iha belun na'in-rua ne'ebé maka di'ak loos, naran bin Maria Umbelina, bin Octavia, entaun oras ne'e iha Austrália. Sira mai konvense fali ha'u dehan, ai, ita bá parókia, iha ne'ebá grupu Fosca ida ne'ebé maka halibur foin-sa'e sira dehan, oke, ita go. Oke. Entaun iha ne'ebá, iha 2019, ha'u envolve an iha ne'ebá. Ne'e joven ona? Ne'e joven. Tama joven. Sin, ne'e ha'u kala iha idade 18 anos. Ah, oke. Sin, iha ne'ebá polos oan hela, entaun bá haree de'it. Maun-bin sira ko'alia, amu pároku sira, konselleiru sira ko'alia, ha'u akompaña ha'u turas ne'e de'it. Tanba dala ruma sira ko'alia, dehan bainhira mak ha'u bele ko'alia hanesan sira karik. Tanba sira ko'alia mai ne'e hanesan loos. Ai, dia mesmo capaz. Hanesan ahi ida ne'ebé sunu hela. La para ida. Entaun, karena ha'u atu ko'alia, ha'u foun dudak la lima. Entaun, husi buat sira-ne'e hotu, ha'u komesa envolve an iha Fosca. Iha dua ribu. Envolve an iha Fosca iha parókia ne'ebé? Parókia B2, Santa Terezinha do Menino Jesus. Ah, entaun, kolega B2 sira pasti hatene hotu. Oh. Ah, sira hatene. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u hetan konfiansa husi amu pároku, hodi lori, tuir kompetisaun ida, diskursu públiku iha Vigararia de Leste. I agradese la tama finál, maibé ha'u tama iha terseiru lugar, ne'e grasa ida. Entaun, husi buat hirak-ne'e hotu forma ona ha'u. Forma ona ha'u oinsá atu besik liután ba parókia. Oke, ativu liután iha igreja. Ativu liután iha igreja. Entaun, tuir fali mai iha 2022, ha'u mós hetan konvite ida, hanesan formandu ba iha Christus Vivit. Ah, oke. Ai, ida-ne'e grasa loos sin. Ha'u hanoin ida-ne'e mak paling momen, ida-ne'e mak paling furak loos iha ha'u-nia idade joven. Tanba, wainhira ha'u tuir formasaun ne'e, forma loos ha'u-nia karakter, ha'u-nia personalidade. Lae, formasaun ne'e, oinsá bele hetan, no oinsá be, ko'alia kona-ba Christus Vivit ne'e, oinsá bele Dircia bele hetan tan oportunidade atu tuir formasaun ne'e? Sin, iha momentu ne'ebá kan, hanesan ita komesa ku pensar, pasti ita ativu iha média sosiál. Pas gila. Entaun, hanesan Carlos, Beato Carlos Acutis nian ativu média para buka informasaun. Entaun iha ne'ebá ha'u follow CNJCTL ninia page, iha ne'ebá sira fó sai informasaun katak tuir formasaun kona-ba Christus Vivit. Ha'u mós iha momentu ne'ebá la hatene saida mak Christus Vivit. Entaun iha ne'ebá ha'u rejista online, ha'u mai entrevista. Entaun entrevista, prosesu hirak-ne'e hotu, ha'u hetan oportunidade hodi tuir selesaun atu tuir formasaun. Sin. Tuir formasaun Christus Vivit durante fulan hira, bin? Fulan tolu, imajina, ai, furak la halimar. Entaun tempu naruk uitoan, atu bele koko oinsá ita bele koko ita-nian didi'ak atu aprende. Sin, entaun, iha fulan tolu ne'e, ha'u hanoin, hanesan tokat Amu Papa nia, kan Christus Vivit ne'e kan Amu Papa nia liafuan sira mak oinsá atu konsellu fila fali joven sira. Entaun, iha momentu ne'ebá forma loos ha'u-nia personalidade, ha'u sente hanesan forma fali ha'u husi uma laran mak Sai fali. Sai fali mai li'ur. Ai, ne'e furak loos. Entaun, ida-ne'e iha 2022, furak la halimar, i ha'u mós formasaun ne'e hotu tiha, hetan fali konfiansa husi komisaun. Sai fali fasilitadór ba iha foin-sa'e Christus Vivit turnu segundu nian. Além de ida-ne'e, fasilita formasaun hotu tiha, ha'u-nia belun balun husi komisaun, biin Mika, nia loke nafatin fé, formasaun espirituál umanu iha parókia Aimutin. Entaun, agradese loos, ha'u nafatin hetan oportunidade hodi sai oradora iha ne'ebá, ne'e, ida-ne'e buat ida ne'ebé ke furak loos, bainhira ha'u bá iha ne'ebá, ha'u dehan, ai, kuandu ha'u mós sai tiha ona oradora, ha'u sente hanesan furak la halimar, ne'e grasa ida. Entaun, husi prosesu esperiénsia hirak ne'e hotu, maka forma ha'u-nia personalidade, oinsá atu ativu liután ba iha igreja. Tanba halo ha'u-nia rasa memiliki katak igreja ne'e maka ha'u foin-sa'e. Sentido de pertença. Sin. Igreja maka ha'u foin-sa'e no ha'u mak foin-sa'e igreja. Tanba ne'e ativu igreja, hanesan primeiru ha'u ko'alia, la'ós eventuál Napas, Natal, Páskua, maibé. Ita ativu igreja. Loron-loron. Loron-loron. Sin. Ne'e hanesan ha'u dehan, uma orasaun ne'ebé maka halo ha'u nunka kolen atu bá. Ok. Tanba sá? Tanba sá mak konsidera tiha igreja ne'e sai hanesan uma orasaun, parókia ne'e sai hanesan uma orasaun, ne'ebé mak Dircia la kolen atu bá? Tanba sá? Iha saida mak iha ne'ebá? Tanba ida-ne'e pergunta kapás loos. Tanba ha'u fila fali ba ha'u-nia an, ha'u dehan hanesan ne'e. Moris iha mundu ne'e ita-nia objetivu rua de'it. Objetivu ida maka ita-nia relasaun di'ak entre ita ho Maromak. Ida maka ita ho ema seluk. Entre ita ho Maromak maka oinsá ita kontinua halo nafatin, hanesan telefone nafatin Maromak ka koko nafatin, tenta nafatin nia, liuhusi ita-nia komunikasaun abstinénsia. I buat importante liu maka oinsá ita bele selebra nafatin selebrasaun Eukaristia. Entaun, badinas ba misa? Ne'e tenke ser, maibé ita la bá kada loron, maibé ha'u hanoin domingu, domingu. Nunka falta. Ya, ita tenke ser pertense mós iha ne'ebá. Hodi bele ita selebra selebrasaun Eukaristia, katak ita hasoru malu ho Kristu iha ne'ebá. Ne'e para ita-nia komunikasaun entre ita ho Maromak karik labele kotu. Ok. Sin. Entaun, atu dehan katak iha parókia, iha fatin hotu-hotu, bainhira ita atu buka atu besik liután ba Maromak, liuhusi ita-nia partisipasaun. Sin, partisipasaun. Ita buka Maromak iha igreja, iha fatin hotu-hotu, iha ita-nia maluk, ne'ebé atu hetan Na'i Maromak iha fatin hotu-hotu. Ida-ne'e mak halo Dircia kontinua husi 13 anos até agora sei, hanesan ita dehan katak sei semangat nafatin atu sai foin-sa'e ida ne'ebé maka ativu iha igreja. Sin. Ok. Entaun, ohin dehan ko'alia kona-ba Christus Vivit. Sin. Ok. Buat kapás saida mak Dircia gosta husi Christus Vivit no motiva liután Dircia, sira hatene katak, ok, Christus Vivit ne'e Papa Francisco nia karta ida ba joven sira. Ne'ebé hanesan foin-sa'e ida, buat furak sá mak to'o agora sá Dircia sente katak ida-ne'e ne'e kuandu ha'u hanoin ona be Christus Vivit kapítulu ne'e, ka versíkulu ne'e, ne'e halo ha'u, maske ha'u hasoru dezafiu mós, ha'u la'o nafatin. Sin. Iha Christus Vivit, hanesan foin-sa'e ida, bainhira ha'u seidauk hetan formasaun ida-ne'e, ha'u hanesan kuartu ne'ebé ke mamuk hela. Ha'u la hatene ha'u-nia objetivu, ha'u-nia objetivu foin-sa'e ne'e atu la'o ba ne'ebé. Maibé depois de ha'u hetan oportunidade ne'e, agradese loos. Durante fulan tolu, ha'u hanoin hanesan ha'u dehan ne'e forma tebes ha'u-nia personalidade husi uma laran, husi ha'u-nia fuan laran mak sai mai. Entaun, buat furak ida ne'ebé maka, kan, Christus Vivit signifika katak Kristu moris, ne'e hakarak ha'u mós moris. Ah, sin. Sin, ne'e loos. Entaun, iha Christus Vivit ne'e, iha kapítulu sia, ne'e versíkulu hamutuk 299, karik ha'u la sala hanesan ne'e. Entaun, iha kapítulu sia, entre kapítulu sia ne'e, iha kapítulu ida de'it maka paling book ha'u-nia fuan, tanba ne'e, iha kapítulu ida maka kapítulu ida Jesus joven nafatin. Iha kapítulu ne'e tanba Jesus joven nafatin. Iha ne'ebá hateten katak juventude mak orijinál no estimulante ne'ebé Jesus rasik koko iha nia tempu foin-sa'e. Entaun, iha ne'ebá kan, bainhira ki'ikoan ita sempre nonton filme sira kona-ba Jesus. Entaun, ha'u hanoin, ai, entaun loos ne'e. Ha'u nonton filme Jesus memang hanesan ne'e, Jesus iha nia idade hira, 12 tahun, hanesan ne'e. Imajina nia bá hanorin ema boot kona-ba doutrina Maromak nian, aduh, ai, ne'e furak loos. Entaun, ida-ne'e ha'u foti, ida-ne'e husi Christus Vivit halo ha'u hanoin fila fali filme sira-ne'e, aduh, ai kapás. Bainhira nia idade boot, aumenta tan, kuaze 30 anos hanesan ne'e, nia fó an tomak hodi salva ita. Ha'u hanoin, entaun, husi Jesus ninia figura sira-ne'e, entaun, ne'e inspira tebes ha'u foin-sa'e, foin-sa'e feto ida, oinsá para, la hanesan Jesus ne'ebé fó an ba ema hotu, maibé fó tempu ba fó tempu ba igreja, i fó tempu ba Na'i Maromak, i pelumenus iha ha'u-nia tempu juventude ne'e ha'u tenke halo netik buat ruma ne'ebé maka bele forma ha'u-nia personalidade para ha'u bele sai feto ida ne'ebé maka, ema dehan feto ida ne'ebé maka, ema dehan la matenek liu, maibé pelumenus ita sai ema ida ne'ebé maka haraik an, sai foin-sa'e ida ne'ebé bele sai bensaun ba ema seluk. Iya, sai bensaun ba ema seluk di'ak liu duké ita sai dezafiu. Iya, dezafiu ba ema seluk. Ida-ne'e, sini sai iha infernu nia laran ne'e. Ok. Di'ak. Ok. Husi Christus Vivit ida-ne'e sai hanesan saida, dalan ka naroman ida ba Dircia. Será que ida-ne'e mak halo Dircia bele brani simu knaar ida hodi sai xefe FOSCA? Di'ak loos. Iha ha'u-nia prosesu sira-ne'e hotu, tanba ha'u hetan konfiansa husi belun sira, tanba aleinde mai tuir formasaun, ai mós iha ne'ebá kontinua hanesan membru, kontinua nafatin ativu iha parókia, i aleinde ida-ne'e mós sempre bagi iha ha'u-nia beranda Facebook atividade parókia nian, Kojukat nian, São José nian, saida mak ha'u tuir, aleinde ida-ne'e mós sempre enkoraja belun foin-sa'e sira, wainhira sira hanesan la'o sala dalan, ou sira hanesan la bá misa, ou sira hanesan lakohi atu tuir reflesaun ruma. Entaun sempre dada sira mai. Entaun liuhusi buat hirak-ne'e hotu maka iha ema nia matan, iha belun sira-nia matan haree. Entaun sira dehan katak, iha momentu bá enkontru hamutuk, ha'u la hatene, ida-ne'e surprise loos mai ha'u, ha'u bá, sira dehan, parabéns, ami hili ita-boot sai xefe ba iha Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus. Iha momentu ne'ebá ha'u atu la hatán, maibé ha'u sente sa, ha'u la hatán, ha'u sente sa beban ida. Ha'u sente sa beban ida tanba ha'u hanoin fila fali ha'u-nia orasaun. Bainhira ha'u iha 2023, iha fulan Novembru, kan ha'u-nia belun sira halo surprise mai ha'u iha Câmara. Entaun sira husu ha'u dehan, Dircia, halo took make wish mai, ha'u dehan ha'u-nia wish ne'e halo ko'alia reza iha laran, maibé ha'u hakarak ko'alia sai. Ha'u dehan, entaun ó-nia wish saida, ó-nia hakarak ne'e saida, ha'u dehan ha'u hakarak servisu hamutuk ho joven sira de'it. Oke. Entaun mai iha fulan Dezembru, Janeiru, entaun komesa husi parókia maluk sira, belun sira konvoka enkontru, sira deside ha'u mak sai xefe. Entaun ha'u bá, sira fó knaar ida-ne'e, ha'u dehan oke, obrigadu barak, ha'u simu knaar ida-ne'e, maibé ha'u labele servisu hamutuk, ita hotu servisu hamutuk. Entaun ha'u hanoin fali, ha'u labele servisu mesak, tenke servisu hamutuk. Tenke servisu hamutuk, hamutuk ita lebo, entaun ne'e. Entaun, sin, iha ne'ebá, mai fali uma, ha'u reflesaun fila fali, halo fali disernimentu, ha'u dehan, ai, ha'u-nia orasaun do vira, disernimentu ne'e liga ho disernimentu Christus Vivit nian? Sin, disernimentu Christus Vivit nian, mesak atu foti desizaun, inklui mós ho, ne'e Maromak foti desizaun ida ba misaun ida. Iya. Oke. Entaun, iha ne'ebá, ha'u dehan ha'u-nia orasaun do vira, ha'u reza iha ha'u-nia tinan, ha'u-nia make wish. Ida-ne'e mak agora Maromak resposta ona ne'e. Oke. Ha'u dehan entaun, ha'u mós ha'u agradese Na'i, maibé aleinde ida-ne'e mós ha'u hanoin fila fali para ha'u-nia saida, santu ne'ebé maka ha'u foti nu'udar ha'u-nia patron. Mahenka. Ne'e maka Santu Salomão. Christus Vivit ne'ebé maka momentu ne'ebá, be. Oke, Salomão, Profeta Salomão. Ne'e Profeta Salomão. Ne'e profeta. Sin, deskulpa. Ya, entaun, iha ne'ebá, Iha momentu ne'ebá kan? Ida Maromak bolu nia hatán Na'i ko'alia ba, ita-nia oan rona. Sin. Oke, ida-ne'e. Ida Maromak bolu nia dala tolu, maibé nia la rekoñese katak ida-ne'e Maromak nia lian, nia rekoñese katak ida-ne'e katuas Elia ida mak bolu nia. No fin, katuas dehan, karik ne'e bolu tan, Na'i bolu ó, hatán katak Na'i hamak ne'e ko'alia ba. Sin, loos, ida-ne'e. Oke. Anu, ida-ne'e maka sa motiva ha'u, aleinde ne'e iha profeta ida tan nia naran iha Salomão, Samuel. Samuel. Nia iha ne'ebá kan, Maromak bolu nia atu ukun ema barak, nia dehan Na'i, ha'u idade ida ki'ikoan hanesan ne'e, oinsá ha'u atu bele bá ukun. Entaun David mós, profeta David mós. Sin. Ya, entaun, iha ne'ebá nia dehan hanesan ne'e, la hanorin ha'u atu ukun ho justisa no sabedoria. Oke. Entaun, buat hirak-ne'e hotu maka inspira ha'u, ha'u dehan, oke, karik Na'i nia planu mai ha'u hanesan ne'e, ha'u hatán sin, ita la'o. Oke. Maski iha joven barak, sin, iha Parókia B2, ne'ebé idade otas boot liu Dircia karik. Sin. Maibé Maromak hili Dircia. Sin, ida-ne'e grasa ida. Prosesu hili ne'e, Dircia rasik la hatene, ya? Ha'u la hatene. Ha'u la hatene. Iha momentu ne'ebá kan ami dehan, dehan bá de'it parókia. Momentu ne'ebá ami enkontru hamutuk, dehan atu han hamutuk Natál ninian. Entaun, iha momentu ne'ebá fó loos surprise ne'e mai ha'u. Ha'u sente surprise loos. Simu no agradese. Simu no agradese. Simu no agradese. Oke. Dezafiu saida? Iha ka lae? Kuandu sai líder, entaun se, foin simu iha tinan kotuk ka? Sin, iha tanggal 21 Janeiru 2024. Agora foin mak hahú, ne'e buat foun ida, oke. Durante ne'e hasoru dezafiu ruma ka lae? Ka sai líder ne'e sente, ne'e todan loos, tanba sá Maromak hili loos ha'u, liuhusi Amu Pároku sira, konsellu sira fó loos knaar ida-ne'e. Tanba kaer joven kan la fasil. Sin. Ne'e maibé iha ne'ebá ha'u agradese ba ami-nia konselleiru no Amu Pároku sira tanba ami sempre la'o hamutuk. Oke. La'o mesak. Dezafiu hasoru, maibé ba ha'u-nia pesoalmente ha'u hasoru. Ya, pesoál, dezafiu pesoál. Pesoalmente ha'u hasoru tanba tempu, dezafiu mak tempu. Tanba ha'u estudante ativu ida. Agora daudaun ha'u iha formasaun estájiu. I entaun, bainhira ha'u bá formasaun estájiu, ha'u bá tuku 7, ha'u sai fali tuku 5, ha'u bá fali uma, han hotu hariis, kontinua mai fali parókia. Mai fali parókia. Mai ami organiza malu, além de fendau kanesan dia 20 de maio ami selebra 20 de maio ho atividade kompetisaun, entaun ida-ne'e ami koko atu tuur hamutuk para kontinua enkontru nafatin, hodi haree nafatin atividade sira-ne'e, to'o la'o oinsá. I no fim, agradese tanba buat hotu la'o di'ak. Ita haree, ita ko'alia kona-ba dala ruma joven balu dehan hanesan ne'e, ha'u sai beibeik, família ko'alia, ha'u sai beibeik, orsida, liuliu ba ema hirak ne'ebé dala ruma hela ho ema seluk. Ha'u sai beibeik, fila kalan, ne'e ba Dircia dezafiu ka lae, oinsá família ninia suporta, ninia hanoin, no Dircia rasik ninia, oinsá bele konvense família sira fiar katak ha'u la'o hela ba dalan ne'ebé loos. Loos duni. Ida-ne'e dala ruma, ha'u hanoin ida-ne'e, kona-ba pai ho mãe sira, ha'u sempre ko'alia klaru ba sira. Ha'u sempre ko'alia klaru ba sira, ha'u dehan molok ha'u atu ba kampus, ha'u dehan ba sira, ha'u dehan ha'u orsida, ha'u ba kampus tuku 7, dala ruma ha'u mai han meiudia, dala ruma sei la mai han meiudia, tanba ha'u estájiu hela. Além de ida-ne'e, ha'u fila fali husi estájiu, estájiu, ha'u fila mai fali uma, ha'u sempre ko'alia klaru ba sira, ha'u sempre uza ami-nia roupa FOSCA, no ami-nia, ida-ne'e maka ami-nia pin. Entaun, ha'u ko'alia klaru ba sira, ha'u dehan dala ruma ha'u-nia alin mak tula ha'u, tula ha'u ba. Entaun, Dala ruma iha alin balu mengeluh mós ne'e. Ha'u sai fali ojek di'ak ida. Mas la, ha'u-nia alin sira-ne'e agradese tanba labarik sira ita ko'alia sira rona. Importante mak ita respeitu sira, sira mós respeita ita. Tanba ne'e maka, hanesan ohin abin dehan katak, dala ruma ita sai hela de'it, fila kalan, oinsá família sira-ninia perspetiva mai ita. Ha'u hanoin importante maka ita ko'alia onestidade ba sira. Ita labele bosok sira. Se ita ko'alia onestidade ba sira, pasti sira mós komprende. Fó liberdade ba ita. Ya, fó liberdade ba ita. Bainhira sira fó ona liberdade ba ita, entaun hanesan joven, ita maka tenke ser hatene, hatene dalan. Kaer metin konfiansa. Sin, kaer metin konfiansa ne'e, para atu labele halo kecewa fali sira. Ha, dehan ba igreja? Ba igreja. Ba fali fatin seluk ka nesesáriu. Apalagi iha ita kolega barak, viziñu barak, sira hetan ita iha tasi, ah, kolega ne'e, ita mate ona. Ne'e hanesan dezafiu ida. Ohin loron situasaun sira hanesan ne'e, klaru, dala ruma família balu lakohi fó sira-nia oan atu sai beibeik, tuir atividade, metin atividade igreja, ne'e tanba buat sira hanesan ne'e, rona buat sira hanesan ne'e. Maibé, agradese terus ba ha'u-nia pai mãe, tanba sira na'in-rua, ho biin maun sira, sira sempre suporta ha'u-nia atividade sira. Tanba ne'e, tanba dala ruma ha'u, molok ha'u atu sai, ha'u ko'alia klaru ba sira, além de kalan ha'u fila fali mai, Buat ida importante, molok atu sai, esplika lai katak, ohin loron ha'u-nia ajenda hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u fila fali mai uma hanesan ne'e. Ya, ne'ebé ha'u mós komunikasaun ho família sempre la'o beibeik, Sin. Ha'u mós sempre halo ha'u-nia oráriu ida para taka iha ha'u-nia odamatan, para sira hodi hatene, entaun sira hatene ha'u-nia atividade sira. I kuantu mais feto ida tan. Sin. Maibé agradese tanba ha'u-nia pai ho mãe ne'e, ema ida ne'ebé ke laran di'ak loos. Tanba ne'e maka ha'u lakohi atu halo sira lakon konfiansa. Tanba ne'e ha'u reza nafatin para ami-nia komunikasaun la'o di'ak nafatin. I bainhira ha'u la'o sai tiha, ha'u tama kalan mai, sira sei hein hela ha'u. Sei hein hela ha'u, entaun ha'u sempre ko'alia ba sira, ha'u dehan ohin ha'u bá iha fatin ida-ne'e, agora ha'u mai fali ona. Imi keta dúvida, tanba ha'u la'o ho kolega ida-ne'e, ha'u la'o ho kolega ida-ne'ebá, ha'u la bá mesak. Sangat jujur. Sin. Ida-ne'e, ne'e para ita la'o ba karik ita labele falla, ita labele sidi. Oke. Tanba mane sira, mane sira la'o la problema. Sin. Kuandu feto sira mak sai ida to'o, fila 12 ka, 11. Ne'e pasti inan-aman, inan-aman hotu-hotu pasti sente laran la kmate. Sin. Maibé ho Dircia ninia maneira, fila mai tenke hato'o kedas relatóriu sira, ohin ha'u bá iha fatin ida-ne'e, ha'u hatudu kedas foto mane. Entaun, ami atu sai dala ruma, ha'u dehan kedas kolega sira telefone kedas para ha'u-nia pai mãe hatene katak ha'u bá iha fatin ida-ne'e. Ne'e furak loos ne'e. Tanba sira ita, bainhira ita tama iha idade joven, ne'e kan, buat barak loos ne'ebé mak halo ita, ita hakarak atu, ha'u hakarak ida-ne'e, ha'u hakarak ida-ne'ebá. No fim, dala ruma ita la iha kria komunikasaun di'ak entre ita ho ita-nia família. Loos. Oke. Ksolok saida mak Dircia sente bainhira sai xefe FOSCA? Ne'e grasa, ksolok primeiru hetan sai nu'udar líder foin-sa'e ida maka ne'e ha'u bele, intinya ha'u bele. Mehi realiza. Hakarak servisu joven sira. Iya, mehi, ida mak mehi realiza wainhira ha'u-nia mehi kuis ne'e. Iha ida tan maka oinsá ha'u bele aprende hamutuk tan fatin ho joven sira, oinsá atu organiza sira. Ida-ne'e, alende ida-ne'e mós, oinsá atu maneja ha'u-nia tempu, sedangkan ha'u-nia tempu ida agora ne'e rumit lahalimar. Estájiu, entaun oinsá ha'u maneja ha'u-nia tempu ida-ne'e. Alende ida-ne'e mós, oinsá maka ha'u bele hetan konfiansa ne'ebé maka pai-mãe sira fó. Katak durante ha'u la'o, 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 i rezultadu ida ne'ebé maka agora ha'u bele fó ba ita-boot sira maka ida-ne'e. Ha'u-nia oan feto ida-ne'e bele sai xefe FOSCA, servisu hamutuk ho pároku sira. Sin. Ida-ne'e grasa ida tanba dari ohin loron ita bele servisu hamutuk ho ema boot sira ne'e grasa ida. Bele tuur iha ema boot sira-nia klaran hodi organiza ida-ne'e, ko'alia ida-ne'ebá, fó ideias, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós fasil, maibé buat hirak-ne'e hotu importante mak liña koordenasaun la'o di'ak, ita-nia komunikasaun, uza komunikasaun, ema dehan komunikasaun asertividade, komunikasaun ida ne'ebé mak ita nafatin respeita, i atu nune'e atividades hotu ne'ebé ita hala'o, bele tuir ita hotu nia hakarak, aseita ita hotu nia hakarak. Ya. Buat ida ohin loron ne'e Papa Francisco mós fó oportunidade atu igreja, liuliu igreja atu moris espíritu sinodalidade. Ah, sin, la'o hamutuk, signifika la'o hamutuk di'ak. Sinodalidade. Entaun, hanesan Dircia nia esperiénsia agora daudaun, sai hanesan xefe FOSCA, dala barak liu enkontru ho pároku, ho konsellu sira, hanesan joven ida bele tuur iha sira asembleia ida. Sin. Ne'e mós ksolok ida ona. Ksolok duni. No, Christus Vivit dehan hanesan ne'e foin-sa'e tenke sai protagonista. Sin. Iha ó-nia parókia rasik. Uluk nanain ha'u uluk husi ó-nia parókia. Sin. Ka ó-nia bairru, ka kapela, hafoin mak neineik Maromak sei lori ó atu dala ruma bele to'o dioseze. Agradese. Agora daudaun Dircia nia kolega balu sira mós servisu hela iha Komisaun Juventude sira-ne'e, ne'e katak frutu husi Christus Vivit, imi hirak-ne'ebé tuir formasaun, imi buka atu komprende katak ita buka atu komprende katak joven mak igreja, igreja mak joven. Ne'e tenke ser. Di'ak, ita atu ko'alia kona-ba Christus Vivit ne'e buat boot ida. Sin. Só foin-sa'e hirak-ne'ebé mak iha oportunidade tuir ona formasaun Christus Vivit, liuhusi fé, formasaun espirituál umana. Nia sei sente hanesan buat ne'ebé mak Dircia sente de'it. Sin. Iha espíritu ka iha ahi ida-ne'e mak kontinua sunu katak ha'u labele nonook de'it. Sin. Tanba be Christus Vivit hanesan, ita tenke ser fahe fali esperiénsia ne'e ba belun foin-sa'e sira. Mezmu ke sira la hetan hotu, maibé ita bele hatudu ba sira liuhusi ita-nia hahalok, ita-nia asaun, ita-nia linguajen sira, ne'e para sira bele aprende fali buat balun husi ita. Ya. Tanba ne'e mak ida-ne'e mak ita hakarak. Ita sai foin-sa'e protagonista ne'e la'ós atu ba ita-nia an de'it, maibé protagonista i misionária. Foin-sa'e buat ne'ebé ha'u brani hamriik ona iha oin, no ha'u buka atu sai misionária, nune'e ha'u haklaken nafatin buat di'ak ne'ebé ha'u aprende. Oke. Sin. Ha'u hanoin ita rua sharing barak. Buat barak mak ne'e de'it ona. Espera katak konversa ida-ne'e bele lori motivasaun ba joven sira ne'ebé. Atu taka ita rua nia konversa ida-ne'e, i karik mensajen ruma hakarak atu hato'o ba joven sira, bele hato'o. Di'ak. Olá, belun foin-sa'e Katólika sira hotu. Ha'u-nia mensajen ba ita hotu, liuliu ba iha parókia sira, liuliu ba iha joven parókia sira, keta ta'uk atu hakbesik an ba iha parókia, tanba wainhira ita hakbesik an ba igreja, ita sei la lakon buat ida. Maibé ita manán buat barak mak iha. Ita la'ós manán osan maibé ita manán klamar, ita manán esperiénsia, ita manán esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka sei forma ita-nia personalidade, sai foin-sa'e ida ne'ebé maka ema dehan foin-sa'e protagonista. Foin-sa'e ida ne'ebé maka bensaun ba iha família ne'e grasa ida, foin-sa'e ida ne'ebé maka bensaun ba iha kreda, foin-sa'e ida ne'ebé maka bensaun ba iha komunidade, sosiedade, no mós ba iha ita-nia nasaun. Liuhusi buat ki'ikoan sira hanesan ne'e bele forma ita. Alende ida-ne'e mós, hanesan iha evanjellu hateten katak, buka uluk Nai Maromak, maka buat seluk ne'ebé ó hakarak sei aumenta ba ó. Ha'u hanoin belun foin-sa'e sira, ida-ne'e de'it maka ha'u-nia mensajen, i God bless us. Oke, Dircia, obrigada barak. Di'ak, belun foin-sa'e sira, ida-ne'e mak ita rona ona esperiénsia husi ita-nia belun Dircia, ne'ebé fahe ninia esperiénsia oinsá nia bele sai xefe FOSCA, xefe foin-sa'e Katólika iha Parókia B2. Ha'u hanoin parókia sai hanesan mahon ida mai ita, no parókia rasik presiza joven sira atu ativu liután, hodi bele halo igreja nafatin joven. Hanesan ohin Dircia dehan, Jesus Kristu sempre joven, i Christus Vivit rasik hatete ida-ne'e, nune'e ita buka atu sai foin-sa'e protagonista i misionária iha ita-nia parókia rasik. Ita sei hasoru malu fali iha edisaun sira tuirmai. Keta haluha atu like, subscribe, no share, atu bele motiva liután ami lori tan bainaka no joven barak atu mai fó sasin kona-ba sira-nia moris, liuliu iha misaun igreja nian. Loron di'ak. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loloos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.